ผู้ฟังก่ำลังหื้อเกียรติฮับฟัง สถานีวิทยุเจียงใหม่มหานคร FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์ อันดับต่อจากนี้ไป เจิญอู้จ๋ากำเมือง กับดีเจคำเพชรเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีคุณผู้ชมตี้ฮักและกึ๊ดเติงหาจ๊าดนักเนาะเจ้า ยินดีต้อนฮับเข้าสู่รายก๋านอู้จ๋ากำเมือง ตางเจียงใหม่มหานคร แพร่ภาพออกอากาศรายก๋านสดจากอาคารวังสิงห์คำ อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่เจ้า คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเจ้า ปิ๊กมาปะกับข้าเจ้าดีเจคำเพชรเจ้นเกยเนาะเจ้า ปะกั๋นเวลาดีๆ หลังข่าวพระราชสำนัก 2 ทุ่ม 10 นาที เถิง 3 ทุ่ม มาอู้มาจ๋ากำเมืองตวยกั๋นตี้นี่เนาะเจ้า ตาง FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์เนาะเจ้า แล้วก็ถ่ายทอดสดผ่านตางเพจและยูทูบของเจียงใหม่มหานครตวย เจิญป้อแม่ปี้น้องของเฮาเข้ามาชม เข้ามาผ่อ เข้ามากอย แล้วก็กดไลก์กดแชร์เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับทีมงานเจียงใหม่มหานครตวยเนาะเจ้า วันนี้เฮามาปะกั๋นเมื่อแลงวันอังคารตี้ 31 เดือนมกราคม 2565 วันเวลาดีๆ เนาะเจ้า อากาศก็เย็นสบาย ตางเจียงใหม่ ตางเมืองเหนือบ้านเฮาเจ้า หลายๆ จังหวัดนี้ได้ห่มผ้าตวบ ได้ใส่เสื้องามๆ กั๋นเนาะเจ้า เตื้อเมืองตี้เนาะ เปิ้นก็ใส่แผวเสื้อโค้ทกั๋น อะหยังก็ รองเท้าบูท โอ้ เท่ขนาดเลยเนาะเจ้า ใผตี้ยังบ่ได้สัมผัสความหนาวเตื้อ มาแอ่ว มาสัมผัสได้เนาะเจ้า ก่อนตี้ความหนาวเย็นในช่วงของปลายหนาวจะลาจากไป เข้าสู่ฤดูร้อน รีบๆ มาไวๆ เนาะเจ้า จาวเหนืออย่างเฮายินดีต้อนฮับเจ้า คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเจ้า เมื่อแลงวันนี้นั้น ข้าเจ้าดีเจคำเพชรมาอู้มาจ๋ากำเมืองกับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟัง เฮาก็ยังมีแขก VIP เนาะเจ้า เฮาได้ฮับเกียรติจากคุณครูเนาะเจ้า อดีตคุณครูเนาะเจ้า ซึ่งตำแหน่งปัจจุบันนี้ ท่านมาเป๋นประธานสมาพันธ์ SME ประจ๋ำจังหวัดแม่ฮ่องสอน และก็ยังเป๋นคณะอนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเจ้า มีอาชีพประมาณนี้เนาะเจ้า จะใดนั้น โอกาสนี้เฮาเจิญปะกับเปิ้น แล้วก็หื้อเปิ้นมาเล่าหื้อเฮาฟังเนาะ ในเรื่องราวตี้น่าสนใจ๋ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังมีกำถามอะหยังก็ฝากเข้ามาได้เนาะเจ้า โอกาสนี้ยินดีต้อนฮับ ครูนาย ชุณห์พิมาน เชษฐ์เมทินี ยินดีต้อนฮับเข้าสู่เจียงใหม่มหานคร สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า ได้ยินเสียงเพชรก่อเจ้า สวัสดีเจ้า คุณครูเจ้า ครูเจ้า ครูนายได้ยินเสียงเพชรก่อเจ้า ฮัลโหล โอ้ ได้ยินเสียงข้าเจ้าก่อ อ้ายหลุยเจ้า เหมือนว่าเสียงต๋อนนี้ เสียงปี้เพชร เหมือนว่าเสียงสะท้อนปิ๊กมา ต๋อนนี้เสียงปี้เพชรเจ้า สะท้อนปิ๊กมาเจ้า ครูนายเจ้า รบกวนครูนายตอบฮับหน่อย ได้ยินเสียงเพชรก่อเจ้า ครูนายเจ้า ครูเจ้า เหมือนครูภาพค้างไปก่อ ทีมงานเจ้า ครูนายเจ้า ถ้าภาพของตางครูนายค้าง ทีมงานจ้วยแจ้งหื้อครูนายออกก่อน แล้วก็เข้ามาใหม่นะเจ้า อ้ายหลุย ดีดครูนายออกก่อน แล้วก็เดี๋ยวหื้อครูเข้ามาแหมใหม่นะเจ้า ภาพค้างเมินไปเนาะ สุมาคุณผู้ชมตวยกั๋นแล้วกั๋นนะเจ้า เมื่อตะกี้เฮาหันแวบๆ นะเจ้า ว่า VIP ของเฮาก่ำลังจะเข้ามาอู้จ๋าตวยกั๋นตี้นี่ แต่น่าจะมีเหตุขัดข้องในบางประการ เพราะเฮาหันแวบๆ เหมือนกับว่า คุณครูนาย ชุณห์พิมาน เชษฐ์เมทินี เปิ้นก่ำลัง ก่ำลังเดินทางนะเจ้า อาจจะขัดในเรื่องของอินเทอร์เน็ตก่ออี้เนาะเจ้า สัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือว่าจะใด ก็เดี๋ยวขอตังคุณครูของเฮาเข้ามาแหมใหม่นะเจ้า เดี๋ยวทีมงานของเฮาแจ้งคุณครูนายตังห้อง VIP นะเจ้า ก็คือเข้ามาแหมใหม่เนาะ คือออกแล้วก็เข้ามาแหมใหม่ ถ้ากรณีตี้ ภาพค้างนะเจ้า หรือว่าในขณะตี้เฮาสนทนากั๋นนี้เนาะ หลายท่านจะใจ๊โทรศัพท์มือถือในการเชื่อมโยงออนไลน์ เวลาเฮาใจ๊โทรศัพท์มือถือออนไลน์กั๋นอยู่ หันหน้าค่าต๋าออกรายก๋านสดๆ ตังเจียงใหม่มหานคร บังเอิญเจ้ามีเปื้อนเนาะ มีอี่ป้ออี่แม่กาป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย โทรศัพท์เข้ามาตึ๊ดอี้นะ หน้าจอเฮามันจะค้างกึ๊กเดิกละเจ้า พอมันค้างเฮาก็ต้องออกจากห้องเจียงใหม่มหานครก่อนเนาะ แล้วก็เข้ามาใหม่ได้นะเจ้า เจ้าเนาะ อันนี้ก่อนตี้จะมาออกรายก๋านทุกครั้ง ตังทีมงานเฮาก็เทสหื้อเหมือนกั๋นนะเจ้า แล้วเฮาก็จะได้แจ้งเรื่องนี้หื้อกับ แขก VIP ของเฮานะเจ้า ก็น่าจะได้แจ้งเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วนะเจ้า คุณผู้ชมและคุณผู้ฟัง รอสักกำเน่อ เดี๋ยวรอคุณนายเข้ามาเนาะ โอ้ ว่าอันนี้ วันนี้เพชรจะได้อู้กำเมืองคนเดียวจะอี้นี่เนาะ เดี๋ยวเพชรได้เอิ้นไปหาตังอ้ายดีเจวุฒิมาจ้วยกำ จ้วยกำ มาจ้วยอู้ตวยกั๋นกำละเจ้าเนาะ อยู่ตังใดกั๋นเนาะเจ้า จะมีคนอู้ตวยเฮาก่อ หรือว่าจะปล่อยหื้อดีเจอู้อยู่คนเดียวนี่ เจิญเจ้า เจิญเจ้า เข้ามาได้ก่อฮะ ทีมงานเฮาก็ มีก๋านเทสทุกครั้งนะเจ้า เทสทุกครั้งก่อนตี้จะมาออกรายก๋านเนาะ มีเปิ้นก็มาเทสติงเนาะ เรื่องก๋านเข้ากล้องจะใดอี้เนาะเจ้า แล้วก็จะมีก๋านถ่ายทอดสดหลังจากตี้เฮาเทสเป๋นตี้เรียบร้อยแล้ว ก็บ่น่าจะมีปัญหาหยังเนาะ แต่อาจจะติดขัดในเรื่องของอินเทอร์เน็ต แล้วก็วีไอพีของเฮาอาจจะ เดินทางอยู่ อย่างว่านะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟัง ก็เดี๋ยวก็รอสักกำกั๋นแล้วกั๋นเนาะ ถ้าเป๋นในช่วงของก๋านจัดรายก๋านเพลงนี้ ข้าเจ้าก็จะเปิดเพลงหื้อฟังก่อนเนาะ แต่อันนี้มันเป๋นรายก๋าน มันช่วงทอล์กโชว์อะเจ้า อู้ล้วนๆ เอามาอู้เรื่องราวดีๆ ตี้มีสาระกั๋นประมาณนี้นะเจ้า หันหน้าค่าต๋ากั๋นประมาณนี้ บ่งามบ่หล่อก็จะไปว่ากั๋นนะเจ้าเนาะ ปกติแล้วดีเจก็อย่างว่านะ จะได้ยินก้าเสียง บ่ได้มาหันหน้าค่าต๋ากั๋นจะอี้ แต่บ่าเดี่ยวนี้ตอบแทนคุณผู้ชมนะเจ้า ตี้ใค่หันหน้าค่าต๋าดีเจ บางคนนี่ยอมลงทุนขี่รถไปสถานีวิทยุปู๊น ชอบดีเจคนไหนก็ไปลักผ่อ เจ้า วันนี้ตังทีมงานเฮาเนาะ ก็ยินดีจ้าดนักเลยเจ้า วันนี้นี่ได้ฮับ อะหยังอะ พิซซ่านี่ ทีมงานเอาฮูปพิซซ่าตี้อันผู้ใหญ่ใจดีส่งมาหื้อดีเจขึ้นหื้อ ก่อยได้ก่อเจ้า มีพิซซ่าแล้วก็ชาเขียวนะเจ้าเนาะ นี่มีผู้ใหญ่ใจดีส่งพิซซ่าแล้วก็ชาเขียวมาหื้อตังดีเจเฮานะเจ้า แหม อิ่มหมีพีมัน อร่อยต๋ามๆ กั๋นนะเจ้า ถ้าคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังท่านใดจะเมตตาดีเจเนาะ จะส่งขนมลำๆ มาก็ยินดีเน่อเจ้า วันๆ นี้ดีเจเปิ้นก็จะอยู่ก้าในห้องจัดรายก๋าน บ่ค่อยได้ออกไปผ่อไปก่อย ตังกาดว่ามีอะหยังกิ๋นดีลำนะเจ้าเนาะ ก็ได้ฮับความเมตตาจากคุณผู้ชม บางเตื้อเปิ้นก็ส่งหมากกรูดบะนาวมานะเจ้าเนาะ ก็บ่ต้องไปลงทุนซื้อก็ได้เนาะ อะหยังมีตังบ้านตังจองจะเอามาฝากดีเจนะเจ้าเนาะ น้ำใจ๋คนไทย ขอบคุณและยินดีจ้าดนักเลยเจ้า ต๋อนนี้ วีไอพีของเฮาอยู่ตังใดเจ้า ติดขัดหยังก่อฮะ เดี๋ยวเฮาขอเอิ้น เหมือนปี้เปิ้นจะเงียบไปเนาะ ก็เดี๋ยวขอทักทายไปตังโทรศัพท์แหมกำนะเจ้า นี่ ดูภาพอันพิซซ่าตี้วันนี้เปิ้นเอามาฝากก่อนก็ได้นะเจ้า คนถือถาดก็คือผู้สื่อข่าวใจ๋ดีมากนะเจ้า พี่ปอง ชนานันท์ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐจังหวัดแม่ฮ่องสอน ขอ โทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลข อ้าว ขอโทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายได้แล้ว หรือว่าเปิ้นก่ำลังเดินทาง แล้วก็เชื่อมเครือข่ายบ่ได้อะเนาะเจ้า คุณผู้ชมและคุณผู้ฟัง ชมอันพิซซ่าตี้ผู้ใหญ่ใจดีส่งหื้อในวันนี้ก่อนก็แล้วกั๋นนะเจ้าเนาะ อย่างตี้บอกว่าคนถือถาดพิซซ่ามาส่งวันนี้นะเจ้า งามกว่าคนส่งพิซซ่าคนไหนๆ นะเจ้า แหม วันนี้ใส่เสื้อก็สวย ก็ใจดีด้วยเนาะ นี่คือภาพของพี่ปอง ชนานันท์ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะเจ้า เป๋นคนนำพิซซ่าจากผู้ใหญ่ใจดีส่งหื้อกับดีเจเจ้า แหม อิ่มหมีพีมันต๋ามๆ กั๋น มาบ่อยๆ ก็ไม่เป็นไร ยินดีต้อนรับนะเจ้า เดี๋ยวๆ เพชรจะลองพยายามติดต่อวีไอพีของเฮานะเจ้า เดี๋ยวนะ คุณผู้ชมนั่งกอยพิซซ่า โทรไปตี้หนึ่งสองหนึ่งสาม ขอโทษค่ะ ก็ได้เนาะ ไม่ พิซซ่า สามารถติดต่อเลขหมายปลายทาง ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ เนี่ย ดีเจบูธอยู่ตังใดอะ เข้ามาช่วยหน่อย ดีเจอ๋อ ดีเจต้นอ้อ เดี๋ยวนะ เนี่ย จะมีใครเข้ามาอู้กับดีเจกำเพชรก่อ คุณผู้ชม หายไปหมดเลย เปลี่ยนภาพก็ได้นะทีมงาน เห็นมีอันนั้นตวย มันก็เห็นมีชาเขียว เอาภาพชาเขียวหน่อย ชาเขียวจากผู้ใหญ่ใจดีนี่ คุณผู้ชมเจ้า เกือบจะกู้วันนะเจ้า ดีเจก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะเจ้า ตี้ฝากของกิ๋นเนาะ ลำๆ เห็นเปิ้นเห็นอะหยังตี้ดีตี้ลำเปิ้นก็ส่งมาหื้อดีเจเจ้า ก็ต้องกราบขอบพระคุณนักๆ เลย จะใดก็บ่ต้องลงทุนขนาดนั้นก็ได้นะเจ้า มีอย่างตี้ว่านะ มีอันของกิ๋นในสวนอย่างอี้เนาะ หรือว่าอะหยังตี้แบบเปิงใจ๋อะเจ้า บ่ต้องลงทุนก็ได้นะเจ้าเนาะ อย่าไปว่า โอ้ ดีเจ เห็นแก่กิ๋นแน่ นะเจ้า จะใดขอบคุณจะนักเลยเจ้า วีไอพีอยู่ไหนเอ่ย รอ รอคนมาอู้ตวยอะ แม่ดีเจเพชรจะอู้อยู่คนเดียวก็กระไรกระไรอยู่ เดี๋ยวมา ฝากเชิญชวนกั๋นแล้วกั๋นเนาะ ในช่วงนี้ตี้เปิ้นว่าส่งท้ายฤดูหนาวจะเข้าสู่ฤดูฮ้อนนะเจ้า ฤดูฮ้อน ก่อนตี้จะฤดูฮ้อนเนี่ย เปิ้นจะฮ้องว่าในช่วงของฤดูไฟไหม้ ไฟไหม้ป่า ตึงเรื่องของไฟไหม้ป่า แล้วก็ความแห้งแล้งตี้จะเกิดขึ้นนะเจ้า ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของไฟบ้านเมืองตวยนะเจ้าเนาะ จะจุดไฟเผาขี้โค หรือว่าจะจุดธูปจุดเตียนในบ้าน ช่วงหน้าแล้ง หื้อระวังนะเจ้า หื้อระวังหื้อมากที่สุดเลย เพราะว่าก๋านเกิดเชื้อเพลิง หรือว่าเกิดไฟ ปะทุหยังขึ้นมาเจ้า จะมีความแรงเนาะ มากกว่าในช่วงของฤดูก๋าลอื่นๆ นะเจ้า ทางไหน ทางไหนก็เงียบ อ่ะ กิ๋นชาเขียวก็ปออิ่มละเจ้าคุณผู้ชม ยังมีอยู่เลย ข้าเจ้าจะโชว์ชาเขียวว่า อันนี้เป๋นชาเขียวตี้เปิ้นเอามาฝาก เปิ้นมาฝาก ขนาดนี้เนาะ ต๋อนนี้คือนั่งอู้อยู่คนเดียวนี่คอแห้ง ดื่มกั๋นจนจะหมดละ ถ้าท่านใดมีแบบ อะหยังลำๆ จะส่งมาก็ยินดีนะเจ้า นอกจากนี้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเจ้า อยากจะประชาสัมพันธ์ว่า ท่านใดตี้อยากจะมาอู้จ๋านะเจ้า มาอู้จ๋าในรายก๋านอู้จ๋ากำเมือง ตางเจียงใหม่มหานคร แต่ว่าเป๋นชาวต่างชาติเนาะ หรือว่าจะเป๋นไทยใต้ ไทยกลาง ไทยอีสานนะเจ้า ยินดีต้อนฮับ บ่ใจ้เฉพาะจาวเหนือเต้าอั้นนะเจ้า ตี้เฮาจะมาอู้มาจ๋ากั๋น มีเรื่องราวหยังก็ยินดีนะเจ้าเนาะ มาบอกกล่าวเล่าสู่กั๋นฟัง แบ่งปันกั๋นเนาะ พิธีกรอาจจะอู้กำเมือง แต่ว่าแขกวีไอพีของเฮาสามารถอู้ในภาษาของคุณๆ ภาษานั้นๆ ได้เลยนะเจ้าเนาะ หลากหลายภูมิภาคตี้สามารถติดต๋ามฮับฟังเฮา ตางคลื่น ตางเสียง ผ่านคลื่น FM 107.25 ตี้อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่แล้ว ก็มีก๋านถ่ายทอดผ่านยูทูบ แล้วก็เพจเฟซบุ๊กตวยนะเจ้า ใครตี้เข้ามา ชมก็ฝากแชร์ๆ กั๋นไปเจ้า จะเข้ามาอู้มาจ๋าตวยกั๋น จะทักทายกั๋นจะใดนั้นก็ตั๊กมาตี้เพจเจียงใหม่มหานคร เฟซบุ๊กเจียงใหม่มหานคร หรือว่าจะเป๋นไลน์เจียงใหม่มหานครก็ได้ เดี๋ยวบอกไอดีไลน์เจียงใหม่มหานครหื้อนะเจ้า ถ้าเพชรจ๋ำบ่ผิดไอดีไลน์เนาะ ลองเสิร์ชดูก่อนเน่อ FM แม่นนะก้า ไอดีไลน์เจียงใหม่มหานครนะเจ้า เลิฟ เลิฟ FM 10725 นะเจ้า มันน่าจะมีจุดเนาะ หรือว่าลองเติมจุดดูก่อนก็ได้ ถ้าเข้าไลน์ของเจียงใหม่มหานครก็ใจ้เลยนะเจ้า จะเป๋นโลโก้สีส้ม เจ้า ถ้าบ่ได้ก็ลองเอาจุดออกเนาะ เลิฟ LOVE อ่ะเจ้า พิมพ์ L อันนี้เป๋นไอดีไลน์เนาะ เลิฟ LOVE นี่นะ แล้วก็พิมพ์ว่า FM 107.25 เจ้า เมกะเฮิรตซ์ ลองเข้าไปทักทายดูนะเจ้า แอดมาเป๋นเปื้อนกั๋นตางไลน์ ก็จะได้สะดวกยิ่งขึ้นนะเจ้า ส่งข้อมูลต่างๆ เถิงกั๋นได้เจ้า คุณผู้ชมและคุณผู้ฟัง รายก๋านอู้จ๋ากำเมือง ตางเจียงใหม่มหานครเนาะ ท่านใดตี้อยากจะเข้าฮ่วมรายก๋าน ติดต่อตี้ดีเจอ๋อนะเจ้า จะโทรก็ได้ ลองใจ๊เบอร์โทร 092 262 5244 ติดต่อกับทีมงานเจียงใหม่มหานคร ตี้เบอร์โทร 065 423 6107 นะเจ้า 065 423 6107 เจ้า คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเจ้า จะเป๋น อยากมาคนเดียว หรือว่ามีกิจกรรม มีโครงก๋าน อยากจะหื้อตางทีมงานไปถ่ายทำรายก๋านหื้อเนี่ยเนาะ นอกสถานตี้ ก็เอิ้นมาได้นะเจ้า เฮานัดเวลาแล้วก็ไปถ่ายทำโครงก๋านต่างๆ เอามาเสนอผ่านช่องเจียงใหม่มหานครนะเจ้า ตรงไหนตี้ชื่นชอบ ตรงไหนตี้บ่ชื่นชอบก็แนะนำเข้ามาได้นะเจ้า แนะนำเข้ามาเพื่อตี้จะได้ปรับปรุงแล้วก็ แก้ไขกั๋นไป คุณผู้ชมและคุณผู้ฟัง จะเป๋นแบบของ นะเจ้า รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชนนะเจ้า เจ้าของผลิตภัณฑ์เนาะ อยากนำเสนอรีวิวผลิตภัณฑ์สินค้าของบริษัทห้างร้านต่างๆ ติดต่อได้นะเจ้า ทีมงานเจียงใหม่มหานครเนาะ หรือว่าจะเข้ามาเป๋นสปอนเซอร์ใจ๋ดี เฮาก็จะได้มาอู้จ๋ากั๋นแบบเนี้ยเจ้า มีโลโก้ขึ้นหื้อตวยนี่ อันนี้เป๋นโลโก้ตี้ตางเจียงใหม่มหานครเปิ้นทำหื้อกับสปอนเซอร์นะเจ้า นี่น่าจะเป๋นสปอนเซอร์ บ้านสวนกรมงคลนะเจ้า น่าไปพักผ่อนเนาะ มีลำธารน้ำใส เย็นสบายเจ้า เปิงอกเปิงใจ๋ ใผตี้อยากหนีอากาศ PM 2 ตี้เป๋นอันตรายต่อสุขภาพเจ้า ไปดูแลสุขภาพปอดของเฮาได้นะเจ้า กับอากาศดีๆ เนาะ ตางแม่ริม จังหวัดเจียงใหม่ อันนี้ก็ถามได้นะเจ้า จะเสิร์ชพิมพ์เพจ หาเพจของบ้านสวนกรมงคล หรือว่าจะติดต่อตางเจียงใหม่มหานครก็ได้นะเจ้าเนาะ วันนี้ VIP ของเราหายไปจริงๆ เลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวข้าเจ้าจะขออนุญาตโทรหาเปิ้นแหมสักกำนะเจ้า ผ่านไปเกือบจะเกินชั่วโมงละ น่าจะติดขัดเนาะ ตะกี้เฮาเห็นแวบๆ เปิ้นก่ำลังเดินทาง ปล่อยหื้อเพชรอู้อยู่คนเดียวแต๊ๆ ละ คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมท่านใดเจ้า ว่างเว้นภารกิจก๋านงาน มาอู้ กิ๋นข้าวแลงกั๋นแล้วอะเจ้า มาอู้มาจ๋าตวยกั๋นตี้นี่ปะ ยังไม่เห็นมีใครมาเลย ดีเจวุฒิ ตามดีเจวุฒิ ให้ดีเจ อ๋อ ตามดีเจวุฒิมาคุยกัน ติดแล้วนะ แต่สายไม่ว่าง รอสักกำนะเจ้าคุณผู้ชม ขอโทษค่ะ ไม่สามารถ ขอโทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อหมายเลขที่ท่าน คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเจ้า อั้นจะใดในวันนี้นะเจ้า น่าจะติดขัดในเรื่องของการเดินทางแต๊ๆ เลยนะเจ้า สัญญาณเชื่อมต่อขาดๆ หายๆ นะเจ้า คุณพี่นาย หรือว่าคุณชุณห์พิมาน เชษฐ์เมทินีนะเจ้า ท่านก็คงอยากจะมาอู้จ๋ากับเฮา แต่ว่าเมื่อกี้เฮาก็เห็นภาพเหมือนกับกำลังเดินทาง บ่เป็นหยังนะเจ้า เดี๋ยวเฮาไว้โอกาสหน้าเนาะ หรือว่าถ้าคุณชุณห์พิมานสามารถติดต่อเชื่อมโยงสัญญาณเข้ามาได้ เฮาก็จะได้อู้กันเนาะ ในช่วง ท้ายๆ ของรายการอู้จ๋ากำเมือง ตางเจียงใหม่มหานครเจ้า คุณผู้ชมและคุณผู้ฟัง เป๋นจะใด อยากหื้อคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเนาะ เล่าสู่กั๋นฟังพ่องเจ้า บ้านเฮาในช่วงนี้เนาะ ความหนาวตี้มีอยู่ แต่ภาคใต้เปิ้นก็ยังมีฝนอยู่นะเจ้าเนาะ จะเป๋นฤดูฝนหรือว่าหน้าหนาวก็ต๋าม ว่าไปนะเจ้า เกยได้ยินกำคมก่อ หรือว่าตี้เปิ้นอู้กั๋นว่า บ่มีหนาวไหนเนาะ ตี้จะมีหิมะตกได้ตลอดเวลา หรือว่าถ้าเป๋นบ้านเฮาเนาะ ก็คงบ่มีฝนไหนตี้จะตกได้ตลอดเวลา คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเจ้า เจ้นกั๋นนะ บ่มีวิกฤตใดในโลกตี้จะคงอยู่ตลอดไป หื้อเฮามีความตั้งใจ๋มั่น มีความอดทน อยู่โดยก๋านมีสติ ดูแลตั๋วเก่าหื้อดีๆ นะเจ้า กะเดี๋ยวเรื่องราวตี้มันแย่ๆ มันก็ตึงจะผ่านไปได้เจ้า ถ้ามีปัญหาก็ขอหื้อมีสติ มีสติก็จะมีปั๋ญญา มีปั๋ญญาก็จะแก้ไขได้ดีนะเจ้า ฝากกั๋นไว้ใน ทุกเรื่องราวของก๋านดำรงชีวิตเนาะ มีความแตกต่างกั๋นละเจ้า แต่เจื้อเต๊อะ ในความแตกต่างกั๋นนั้น เฮาจะมีความพอดีของทุกคนอยู่เสมอ บ่มีใผตี้แบบจะอยู่กับความทุกข์ได้ตลอดไป แล้วก็เจื้อว่าความทุกข์ก็คงบ่อยู่กับเฮาได้ตลอดเวลานะเจ้า ความสุขก็เจ้นกั๋น วันนี้มีความสุข เฮาก็เตรียมตั๋วว่าเดี๋ยวก็ตึงมีความทุกข์นะเจ้า เมื่อเฮามีความทุกข์ก็หื้อมั่นใจ๋ว่า กะเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป แล้วเฮาก็จะมีความสุขเจ้า วันนี้นั่งอู้คนเดียวก็ เอ๊ะ กะไรฉะไหนอยู่เนาะ เจ้า VIP จะมาก่อ เดี๋ยวขอตั๊กไปตังทีมงานของเฮา เดี๋ยวขอกดไปตี้สัญญาณของ VIP ก็ได้นะเจ้า ถ้ามีสัญญาณเนาะ เฮาก็จะได้เอิ้นรอเปิ้นได้ ถ้าบ่มีสัญญาณมา ก็ถ้าจะได้ลาจากคุณผู้ชมและคุณผู้ฟัง ไว้เชื่อมต่อเนาะ ในโอกาสหน้าแน่ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ เปิ้นตอบเฮามาแล้ว ขอโทษค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเจ้า จะอั้นในวันนี้นะเจ้า น่าเสียดายว่า VIP ของเฮา คุณชุณห์พิมาน เชษฐ์เมทินีนะเจ้า กับก๋านเดินทางตี้จะมาออกรายก๋านตางเจียงใหม่มหานคร เกิดเหตุขัดข้องนะเจ้า จะใด ถ้าท่านเดินทางมาถึงเมื่อโอกาสหน้า เฮาจะบอก เฮาจะขอท่านมาแจ้งนะเจ้า ว่าเกิดเหตุหยังขึ้นนะเจ้า แล้วก็จะได้มาอู้มาจ๋าหื้อเฮาฟัง ในความตี้เปิ้นเป๋นเถิงประธานสมาพันธ์ SME ประจ๋ำจังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้า แล้วก็ยังเป๋น คณะอนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรของจังหวัดตวยนะเจ้า อดีตเปิ้นเป๋นข้าราชการครู น่าจะเป๋นครูบำเหน็จหรือครูบำนาญนี่แหละ เจ้า โอกาสหน้าจะปาหื้อท่านมาอู้กับเฮาใหม่เนาะ สำหรับวันนี้นะเจ้า ก็ต้องกราบขอขอบคุณและขออภัยเป๋นอย่างยิ่งเนาะ ขอบคุณไปตังสปอนเซอร์ใจ๋ดีตวยนะเจ้า กราบขอบพระคุณพระอาจารย์รัตน์ รัตนญาโณ จากพุทธอุทยานสวนบูรณะรักธรรม ตำบลแม่แรม อำเภอแม่ริม จังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า คุณผู้ชมท่านใดสนใจ๋ฝึกเฮียนสมาธิ สมัครได้ตี้สวนบูรณะรักธรรม เบอร์โทร 098-0364-744 ได้กู้วัน ตั้งแต่ 8 โมงเมื่อเจ๊า เถิง 4 โมงเมื่อแลงเจ้า และวันนี้ขอขอบคุณโรงแรมแม่สะเรียงเวียงงามนะเจ้า แอ่วเหนือแอ่วหนาว สำรองจองห้องพักได้ เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ติดต่อเบอร์โทร 053-621-444 ขอบคุณน้ำผึ้งแท้ น้ำผึ้งตราสารวิน น้ำผึ้งจากธรรมชาติ 100% เจ้า บริการส่งทั่วไทย ตึงราคาปลีกและราคาส่ง มี อย. รับรองนะเจ้า โทรถามได้ตี้เบอร์โทร 082-616-6889 และขอขอบคุณแสงประเสริฐโภชนา บริการอาหารโต๊ะจีนนะเจ้า ระดับ 5 ดาว ทั่วไทย เจ้า จะเป๋นต่างประเทศเปิ้นก็ยินดีไปบริการนะเจ้า บอกได้เลยว่าเป๋นอาหารโต๊ะจีนระดับ 5 ดาวนะเจ้า แสงประเสริฐโภชนา บริการอาหารโต๊ะจีนทุกระดับมาตรฐาน อาหารจีนทั่วไทย โทร 090-465-8589 เจ้า และวันนี้ขอขอบคุณบ้านสวนกรมงคล ตำบลแม่แรม อำเภอแม่ริม จังหวัดเจียงใหม่ ไปปรับปรุงปอดกั๋นนะเจ้า เอาปอดไปปรับปรุงเนาะ เจ้า ไปสูดอากาศ ซนอากาศตี้ดีของเจียงใหม่ อำเภอแม่ริม เจ้า บ้านสวนกรมงคล เจ้า แล้ววันนี้ ขอขอบคุณผ้าพิธีกรหญิง จากร้านผ้าพื้นเมืองชุดไทยใหญ่นะเจ้า ท่านใดสนใจเรื่องของผ้าพื้นเมืองชุดไทยใหญ่ ติดต่อสอบถามได้ตี้ 081-191-7388 เจ้า คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเจ้า เปิ้นว่าความซื่อสัตย์ สัจจะสำคัญ ขอหื้อยึดมั่นในสิ่งตี้ถูกต้อง ก๋านมีวินัย ก๋านเคารพตนเอง และก็ก๋านหื้อเกียรติคนอื่น จะทำหื้อเฮามีชีวิตประสบความสำเร็จ และก็มีคุณค่าต่อตั๋วเองและสังคมตวย วันนี้ ขอลาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังไปอี้ก่อนนะเจ้า บ่ได้หมดเวลา แต่ว่า เฮาบ่สามารถติดต่อ VIP ได้ในขณะนี้นะเจ้า เอาไว้โอกาสหน้าปี้กั๋นปะกั๋นแหมใหม่ สำหรับวันนี้ต้องขออภัยคุณผู้ชมและคุณผู้ฟัง แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณเป๋นอย่างยิ่งเลยนะเจ้า ตึงเพจและทีมงานเจียงใหม่มหานคร ขอ ขอบพระคุณคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกคนทุกท่าน ส่งคุณผู้ฟังเข้านอนเวยกว่าปกติเนาะ ขอหื้อนอนหลับฝันดี พรุ่งนี้ปี้กั๋นปะกั๋นแหมเน่อ ราตรีสวัสดิ์เจ้า ดอยสุเทพเป๋นศรี ประเพณีเป๋นสง่า บุปผชาติล้วนงามตา นามล้ำค่านครพิงค์ สถานีวิทยุเจียงใหม่มหานคร FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์ ขอส่งเสริมก๋านท่องเที่ยวทุกมิติเจ้า